Jamaanu jooni o, mbeɗa sikki tan wonande wonɓe juulɓe ɓe, ɓe njejjiti ko woni: "Waylun likulli humazatin lumazatin", aybinooɓe e bonnitooɓe. Mbeɗa sikki ɗum ɗoon jooni natti waɗde siman walla natti wonde mahanteeri ɓakkere tiiɗnde hakkunde yimɓe. Jooni gooto kala ƴeewata ko no bonniri goɗɗo on. Adan wiyatnoo ko wonɓe dawrugol tan bonnondirannoo, ngaybondirannoo, ngonda cuurondira, so ceerti ngaybondira. Jooni ndeke wonaa kamɓe tan. Jooni neɗɗo kala ne aybina banndum en, ƴeewa ko jogininoo ɗum, so haalde muɗum konnguɗi ɗiɗi mettuɗi tan, yaltina, weeƴna ɗum e aduna o fof, yimɓe fof pawa heen gite mum en. Mbele ɗum maa feewnu nguurdiigu? Mbele ɗum maa feewnu ngondiigu? Mbele ko noon yimɓe kaani wondirde? Hay kulloñ ladde mbaddata hono noon. Won ko yimɓe mbaɗata, ɓe cikka ko yimɓe koye mumen ɓe mbaɗi, tawa so ɓe ƴeewi, hay kulloñ ladde on sahaa ɓuri ɓe. Yimɓe ɓe ene mbaasi suurondira, baasgol suurondirde no ɓurti. Yimɓe waɗeteeɓe dawrugol ngol, kamɓe mbiyetee kamɓe njogori laamaade yimɓe ɓe, kamɓe njogori aynude yimɓe ɓe e ngonkaaji mumen e jawɗi mumen. Kono ndeke laamu wayata so wonaa sifa yimɓe ɓe laami ɓe. Yimɓe ɓe ene mbayi fof ko noon laamɗo mumen siforto. So tawi laamɗo o ko bonɗo, woni ko yimɓe ɓe koye mumen mbaasi peewal. Ngannda nde ɓe keewi peewal fof, e nganndana hoore ma on tuma laamɗo maɓɓe wayloto. Sabu so waylaaki, ɓe ngitta on, ɓe ngadda baaɗo no maɓɓe ni. Nden noon, so en njiɗi waade no feewi, en njiɗi heɓde laamu moƴƴu, en ƴeewat en nde feewondirde koye mumen. Ko adii fof, yen cuurondir, keɓen laamu heewngu teddungal, nde jiiɗo en fof teddina en. Gooto e men kala yo teddun banndum, suura banndum, waasa aybinde banndum. E on sahaa suuro tedda, waasa aybude. Wonaa wasiyaaji noon, ko teskuyaaji. E o sahaa ɗo ngonɗen ɗo, aduna o ene hulɓinii no feewi. Yimɓe ɓe ene cuurtindira no feewi haa ɓurti. Yo Allah danndu en heen.